Kwéh, kwéh, Tóta. Oh niiohtonhátie? Ó, kwéh, kwéh, Ohkwá:ri. Ioianerátie. Oh niwenhniserò:ten átste? Iowísto ken? Hen Tóta, iowísto nátste tánon io'kerèn:'en. É:so ioniehtowá:nen. Tóta, enwá:ton ken enhsekhsnié:nen enkerísi akohsera'kéhkha atahkwénnia? Hen. Hánio, takhró:ri ki' nahò:ten wahserísi. Atenia'taránia. Ioiánere. Nahò:ten se'? A'niá:nawen. Ahsí:ron' ki' ná. Ioiánere.